लसो जम्मान दुगुदा फ्याफुल्ला, जय मसीहा। या, य्हाङ सदा ह्रङ् लसीन तिनीनोन बिहिबारला संगतिरी चा, जुम संगतिरी चा य्हाङ जम्मान जना ह्रुप तसी स्य्हूमुला। देश विदेशरी धन्छ्या स्य्हूबा जम्मान आबा आमा, ज्योज्यो आले नाना आङा, अनि पास्टर आबा, अनि पास्टर न्याम जम्मादान लासो फ्याफुल्ला। दाबेनोन य्हाङ तिनीला संगतिरी चा य्हाङ दारेम सुरु लइ, अनि सुरु लबा भन्दा य्हाङ ङाच्छा चा परमेश्वरदेन छ्याम य्हाङ प्रार्थना लइ। तिनी चा ङाला, के रे, पहिलो लिड मुला, माफ लैस्य्हूगो। चुरी चा य्हाङ दारेम संगति चा य्हाङ अगाडि बढब तबार लागिर य्हाङ चा प्रार्थना लैस्य्हूगे, जम्मान दुगु झ्योन्गाउ, य्हाङ तिनीला संगति लागिर प्रार्थना लइ। हालेलुया, धन्यवाद परमेश्वर आबा। ह्राङ परमेश्वरदा धन्यवाद अनि ह्राङ परमेश्वरदा महिमा, ह्राङ परमेश्वरदा प्रशंसा फुल्बारी प्रभु। ह्राङसे ङन्दा ह्रो लैस्य्हूजी प्रभु। ङन्दा हप्ता न्हङगिरी ह्राङसे ह्रो लैस्य्हूजी प्रभु। ह्राङदा धन्यवाद मुला परमेश्वर आबा। सदनला धिन ह्रङ्नोन लसी प्रभु, तिनीनोन ह्राङ परमेश्वरसे प्रभु ङन्दा ह्रो लसी स्य्हूजी प्रभु। ह्राङदा धन्यवाद परमेश्वरसे ह्रो लैस्य्हू ङन्दा व्हाइ गोबारी अनि बचनग्यामसे पाङ्बारी प्रभु, ह्राङ परमेश्वर ङनी भेनन्दन ह्रो लैस्य्हू भिसी प्रार्थना लला। धन्यवाद मुला परमेश्वर आबा, तिनीला चु संगति प्रभु सुरुरान देसी अन्तिम दिनधोना ह्राङ परमेश्वरलान छ्यारी थान्बान मोलम रिला येशू प्रभुला छानरी। आमेन, आमेन। या, य्हाङ चा दारेम चु धुइरी चा य्हाङ 1 नम्बरला अनि भजन गोसीमान चु धुइरी चा य्हाङ संगतिला सुरु लबान मुला। व्हाइ गोसेल मुल, जम्मा लोसीन ताली राप्सी व्हाइ गोसेल मुल चु धुइरी। प्राण सिसी मुला प्रभु येशू, एसे लाबा कबुल रन्दासी। प्राण सिसी मुला प्रभु येशू, एसे लाबा कबुल रन्दासी। लाबा सङ्गुल खासैनोन लाबा सङ्गुल खासैनोन। ङाच्‍छिला एला ग्‍याम च्‍यासी। ङाच्‍छिला एला ग्‍याम च्‍यासी। जिन्दगीला ग्‍यालामरी खान्‍देन क्‍युरो भ्रसैनोन। पापसे प्‍लिङ्बा चु ल्‍हुइरी, बुजुसे ङादा भ्‍लोसैनोन। जिन्दगीला ग्‍यालामरी खान्‍देन क्‍युरो भ्रसैनोन। पापसे प्‍लिङ्बा चु ल्‍हुइरी, बुजुसे ङादा भ्‍लोसैनोन। जिन्दगीला ग्‍यालामरी एलान जय जय लतासी। जिन्दगीला ग्‍यालामरी एलान जय जय लतासी। विश्‍वाससे य्‍हाङ य्‍होङ अर्जना ङाच्‍छिला एला ग्‍याम च्‍यासी। विश्‍वाससे य्‍हाङ य्‍होङ अर्जना ङाच्‍छिला एला ग्‍याम च्‍यासी। प्राण सिसी मुला प्रभु येशू, एसे लाबा कबुल रन्दासी। प्राण सिसी मुला प्रभु येशू, एसे लाबा कबुल रन्दासी। जसम दुःख नादोसै दण्ड सुर्दा ङायाला, जम्‍मासे ङादा थासैनोन येशू एदा ङायाला। जसम दुःख नादोसै दण्ड सुर्दा ङायाला, जम्‍मासे ङादा थासैनोन येशू एदा ङायाला। एसेन सुङ्बा बचनदा चु सेमरी थुम्रान्‍सी। एसेन सुङ्बा बचनदा चु सेमरी थुम्रान्‍सी। एला मायारी ताङ्सी ङाच्‍छिला एदा भ्रान्‍दासी। एला मायारी ताङ्सी ङाच्‍छिला एदा भ्रान्‍दासी। परमेश्वरदा महिमा तगै। चु भजनग्यामसे य्हाङसे एकदम ज्यना लसी गोसी होजी। जम्मादान धन्यवाद। परमेश्वरसे मोलम दोन्सी होगै। य्हाङ दारेम अर्गुइनोन य्हाङ चु धुइरी भजन गोसेल मुला। य्हाङ चा चु धुइरी 4 नम्बरला य्हाङ भजन गोसेल मुला। चु धुइरी जम्मान ढिक्सी ताली राप्सी चु भजन य्हाङ गोसेल मुला। तुझसे मुला येशू ह्राङदा दयामायाला लागिरी। तुझसे मुला येशू ह्राङदा दयामायाला लागिरी। कलवरी गङरी फेप्‍सी नाम्‍सी भिजी पापीला लागिरी। कलवरी गङरी फेप्‍सी नाम्‍सी भिजी पापीला लागिरी। आ, हालेलुया। तागै येशू ह्राङला नाछानारी। आ, हालेलुया। तागै येशू ह्राङला नाछानारी। प्रशंसा तगै येशू ह्राङदा, दयामायाला लागिरी। दुःखजी दोःसी सोदासी, सर जुनी पिन्‍बाला लागिरी। प्रशंसा तगै येशू ह्राङदा, दयामायाला लागिरी। दुःखजी दोःसी सोदासी, सर जुनी पिन्‍बाला लागिरी। आ, हालेलुया। तागै येशू ह्राङला नाछानारी। आ, हालेलुया। तागै येशू ह्राङला नाछानारी। जय जय तागै येशू ह्राङदा, दयामायाला लागिरी। पवित्र ह्राङला आत्मासे मोलम गन्‍दा पिन्‍बारी। जय जय तागै येशू ह्राङदा, दयामायाला लागिरी। पवित्र ह्राङला आत्मासे मोलम गन्‍दा पिन्‍बारी। आ, हालेलुया। तागै येशू ह्राङला नाछानारी। आ, हालेलुया। तागै येशू ह्राङला नाछानारी। तुझसे मुला येशू ह्राङदा दयामायाला लागिरी। तुझसे मुला येशू ह्राङदा दयामायाला लागिरी। कलवरी गङरी फेप्‍सी नाम्‍सी भिजी पापीला लागिरी। कलवरी गङरी फेप्‍सी नाम्‍सी भिजी पापीला लागिरी। आ, हालेलुया। तागै येशू ह्राङला नाछानारी। आ, हालेलुया। तागै येशू ह्राङला नाछानारी। परमेश्‍वरदा धन्‍यवाद तगै। चु भजनग्‍यामसे य्‍हाङसे एकदम ज्‍यना लसी कुबारी हाम्‍जी। प्रभुदा महिमा तगै। जोन्‍गौ य्‍हाङ दाबेनोन य्‍हाङ चु धुइरी चा अर्गु य्‍हाङ भजन गोसेला मुला। चु धुइरी य्‍हाङ 6 नम्‍बरला भजन गोसेला मुला। चु धुइरी जुनी पिन्‍बा प्रभुसे सकन माया लमुला। जुनी पिन्‍बा प्रभुसे सकन माया लमुला। चुवै जम्‍बुलिङरी मी अब्राहामला माया सोधेबर, ज्‍योज्‍योला माया म्राङ्देबर। प्रभुला माया ज्‍योज्‍यो आले माया म्राङ्दी भर, प्रभुला माया जुनी जुनी भर। प्रभुला माया जुनी जुनी भर। जम्‍मा मानिस बाबा आमासे ङादा ख्‍लासी निमुला। जम्‍मा मी पिन्‍बा आबा आमासे ङादा ख्‍लासी निमुला। जुजुनी पिन्‍बा प्रभुसे सदन माया लमुला। जुजुनी पिन्‍बा प्रभुसे सदन माया लमुला। ज्‍योज्‍यो आले नाना आङा, ए नाना गिकसे रे दोजी। आखे अगु आबा आमा, प्रभुदा य्‍हाङसे य्‍हाङसे तेन दोजी। ज्‍योज्‍यो आले नाना आङा, ए नाना गिकसे रे दोजी। आखे अगु आबा आमा, प्रभुदा य्‍हाङसे य्‍हाङसे तेन दोजी। प्रभुदा य्‍हाङसे य्‍हाङसे तेन दोजी। आबा आमासे ङादा ख्‍लासी निमुला। जन्‍म मी पिन्‍बा आबा आमासे ङादा ख्‍लासी निमुला। जुजुनी पिन्‍बा प्रभुसे सदन माया लमुला। जुजुनी पिन्‍बा प्रभुसे सदन माया लमुला। य्‍हाङगदे जम्‍मान ढिक्‍क तसी ताज्‍या बढीमा ठिमा ख्‍लातोःजी। प्रभुदा विश्‍वास लतोःजी। थेदान तेन्‍सी तेन्‍सी थान्‍तोःजी। य्‍हाङगदे जम्‍मान ढिक्‍क तसी आज्‍यबा रिमठिमा ख्‍लातोःजी। प्रभुदा विश्‍वास लतोःजी। थेदान तेन्‍सी तेन्‍सी थान्‍तोःजी। थेदान तेन्‍सी तेन्‍सी थान्‍तोःजी। जम्‍मान पिन्‍बा आबा आमासे ङादा ख्‍लासी निमुला। जन्‍म मी पिन्‍बा आबा आमासे ङादा ख्‍लासी निमुला। जुजुनी पिन्‍बा प्रभुसे सदन माया लमुला। जुजुनी पिन्‍बा प्रभुसे सदन माया लमुला। हालेलुया। परमेश्‍वर आबादा महिमा तगै। य्‍हाङला चा जन्‍म पिन्‍बा आबा आमासे य्‍हाङदा ख्‍लासी निमुला। चु जुनी पिन्‍बा चा प्रभुसे चा य्‍हाङदा सदन माया लमुला। हालेलुया। परमेश्‍वर आबादा महिमा अनि प्रशंसा तगै। चु धुइरी य्‍हाङ जोन्‍गौ य्‍हाङ दाबीएनोन अर्को य्‍हाङ भजन कोसेला मुला। 8 नम्‍बरला चा य्‍हाङ चु धुइरी भजन कोसेला मुला। जम्‍मान ढिक्‍सी कोसेला मुला चु धुइरी। जम्‍मान य्‍हुलबाला लागिरी थार्बाला ग्‍यालामा उन्‍बारी, ङाला पाल्‍दा क्रुबारी जम्‍बुलिङला कोरलोरी। जम्‍मान य्‍हुलबाला लागिरी थार्बाला ग्‍यालामा उन्‍बारी, ङाला पाल्‍दा ल्‍हानान धन्‍यवाद तगै। चु धुइरी य्‍हाङसे एकदम ज्‍यना लसी गोबर हामजी। प्रभुदा महिमा तगै। तारेम चा य्‍हाङ आराधना लइ चु धुइरी चा, चु समय चा आराधना लबर चा य्‍हाङला बाबुदा पिन्‍ना ङाइ चु धुइरी य्‍हाङला अमीर आलेदा धोन्‍ना ङाइ चु समय। आजि किन्‍छु आमला। परमेश्‍वरदा ल्‍हानान ल्‍हानान महिमा तगै चु धुइरी। जम्‍मान दुगुदा जय मसीह। जय मसीह, लासो। ङाइ आशा लमुला ह्राङनी जम्मान खम्बान स्युङ्मुला। चुदुरी य्हाङ जम्मान ढिक्सी परमेश्वर आबादा तोर थीगै। य्हाङ जम्मान ढिक्लासी य्हाङ भजन कोरसगदे आछन कोसीनम परमेश्वर आबादा य्हाङ तोर थीगै। य्हाङ चुदुरी 17 नम्बरला भजन कोसीनम परमेश्वर आबादा महिमा फुल्गै। धोकाउ चुदुरी य्हाङ जम्मान ढिक्सीनम चु व्हाइदा कोइ। शम्भो प्रभु येशूदा डम्‍बु डबसी फ्‍याफुल्‍ला। जम्‍मासे सोबा प्रभुदा चुसे न्‍हङरी तेन्‍मुला। शम्भो प्रभु येशूदा डम्‍बु डबसी फ्‍याफुल्‍ला। जम्‍मासे सोबा प्रभुदा चुसे न्‍हङरी तेन्‍मुला। मागा जम्‍बा दोङ दोङरी, चुवै जम्‍बुलिङरी मी। ङामुबा जैलेन ङामु तोमरी, ङामुबा जैलेन तुङालरी। मागा जम्‍बा दोङ दोङरी, चुवै जम्‍बुलिङरी मी। ङामुबा जैलेन ङामु तोमरी, ङामुबा जैलेन तुङालरी। प्रभु येशूदा ङाइ स्‍याप्‍जी। दान्‍दे गाङा तजी सुखारी। प्रभु येशूदा ङाइ स्‍याप्‍जी। दान्‍दे गाङा तजी सुखारी। प्रभु येशूदा डम्‍बु डबसी फ्‍याफुल्‍ला। जम्‍मासे सोबा प्रभुदा चुसे न्‍हङरी तेन्‍मुला। दान्‍दे सुर्दाला आदो, सेमरी दुङाल मनादो। येशूला बचन य्‍हाङसे भ्रउ, सदन तेदान विश्‍वास लउ। दान्‍दे सुर्दाला आदो, सेमरी दुङाल मनादो। येशूला बचन य्‍हाङसे भ्रउ, सदन तेदान विश्‍वास लउ। एला सेमला दुङाल सल्‍दाला, स्‍वर्गरी एदा ततला। एला सेमला दुङाल सल्‍दाला, स्‍वर्गरी एदा ततला। चोन्‍बो प्रभु येशूदा डम्‍बु डबसी फ्‍याफुल्‍ला। जम्‍मासे सोबा प्रभुदा चुसे न्‍हङरी तेन्‍मुला। चोन्‍बो प्रभु येशूदा डम्‍बु डबसी फ्‍याफुल्‍ला। जम्मासे सोबा प्रभुदा चुसे न्हङरी तेन्मुला। ओ हालेलुया। ओ प्रभु येशू, ह्राङदा ल्हानान ल्हानान मोइको फुल्ला चुरी, ह्राङदा प्रशंसा फुल्ला प्रभु। यला मुर्ख परमेश्वर, शान्तिला राजु, महानम्बा परमेश्वर, महिमाला परमेश्वर आबा एदा, महिमा एदा प्रशंसा धन्यवाद। धन्यवाद प्रभु, दुईला लागि, दिन गरेला लागि धन्यवाद। प्रभु आबा, ह्राङनोन थार्बा पिन्बा जुन पिन्बा चुरी शान्तिला राज, महिमा फुल्ला परमेश्वर, मायाला परमेश्वर, एदा महिमा तगै। प्रभु ह्राङदा महिमा तगै। ह्राङनोन जुनी जुनीला परमेश्वर आबा हिन्ना येशू। ङन्दा दुःख सुखरी ह्रो लबा परमेश्वर। येशू ह्राङला जुमाया खाइमै आमेगै। सदन सदन चु सेमरी राजी चिला ङै। ओ येशू ह्राङला जुमाया खाइमै आमेगै। सदन सदन चु सेमरी राजी चिला ङै। ओ आबा, ह्राङदा चु सेमसे ह्राङदा सदन सदन राजी चिला प्रभु। कलवरी विभागरी निसी दुःख नापिन्‍जी। ओ यस, पवित्र आत्मा परमेश्वर। कलवरी विभागरी निसी दुःख नापिन्‍जी। ङाला पापला लागिरी ह्राङसे कापुइ स्‍युजी। येशू ह्राङला जुमाया खाइमै आमेगै। सदन सदन चु सेमरी राजी चिला ङै। Yes. Oh, Lord. हालेलुया। ओ येशू। ङाला पापला लागिरी ह्राङसे क्रुसरी स्‍युजी। थेनोन क्रुसरी च्‍योसी नाम शान्‍तियानन पिन्‍सुजी। ङाला पापला लागिरी ह्राङसे क्रुस पिन्‍सुजी। थेनोन क्रुसरी च्‍योसी नाम शान्‍तियानन पिन्‍सुजी। ओ येशू ह्राङला जुमाया खाइमै आमेगै। सदन सदन चु सेमरी राजी चिला ङै। ओ आबा, ह्राङदा ङन्‍ना चु सेमहेन्‍से ह्राङदा महिमा फुल्‍ला प्रभु। मैगो लाला। ङन्‍ना चु सेमहेन्‍से ह्राङदा मैगो लाला। प्रशंसा फुल्‍ला। ओ आबा, ह्राङ चु संसारला स्वर्गला आबा ह्राङ। प्रभु, ङन्‍ना बचन ह्राङ। ङनी पापरी क्‍याल्‍बा धुइरी ह्राङला कासी क्रुसरी पिन्‍जी प्रभु आबा। ह्राङदा ल्‍हानान ल्‍हानान मैगो फुल्‍ला। ङन्‍ना चु सेमहेन्‍से ह्राङदा ल्‍हानान मैगो फुल्‍ला। ङनी दोक्‍की दोक्‍की भ्रबा धुइरी ह्राङसे नाङसालुङ चिउजी प्रभु। ओ, हालेलुया। ङन्‍दा ज्‍योज्‍यो आलेसे ख्‍लाबा धुइरी प्रभु ह्राङसे ङनीगदे आख्‍ला। स्‍वर्गला आबा। येशू ह्राङला चु माया। ङन्‍दा लाबा चु माया प्रभु। ङनीगसे आम्‍लेगै प्रभु, आम्‍लेगै सही प्रभु परमेश्‍वर आबा। ओ, हालेलुया। प्रभु आबा ह्राङ। प्रभु आबा, ह्राङदा ल्‍हानान ल्‍हानान मैगो लाला प्रभु। चु समय ङन्‍दा पिन्‍स्‍युजी ह्राङसे प्रभु आबा। ङन्‍से लबा चु आराधनाग्‍याम प्रभु ह्राङ सबभन्दा तोर। यस, हालेलुया प्रभु आबा। ह्राङदा ल्‍हानान ल्‍हानान मैगो तगै प्रभु। सबभन्दा तोर थिला ह्राङदा चु समयरी। चु समयदा ल्‍हानान ल्‍हानान धन्यवाद फुल्‍ला प्रभु आबा ह्राङदा। होसाना। होसाना। होसाना प्रभु आबा। येशू एला प्रशंसा तगै। प्रभु धन्यवाद। येशू एला जय जयकार तगै। चु समय प्रभु ह्राङला छ्‌यानरीन थान्‍ना ह्राङसे सहायता लस्‍युगो प्रभु आबा। महिमा प्रशंसा ह्राङदा सदन सदन फुल्‍ला। प्रभु आबा धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद। बाँकी समयगदे प्रभु आबा ह्राङसे किन्‍स्‍युगो, ह्राङलान छ्‌यान्‍नी थान्‍ना। बचनगदेला समय प्रभु जम्‍मान गेदाङगदे प्रभु ह्राङला यारी थान्‍स्‍युला प्रभु आबा। ह्राङसे सहायता लस्‍युगो ङनी जम्‍मान दुगुदा प्रभु आबा। ङन्‍से लबा चु ङन्‍ना जीवनसे लबा, जीवनग्‍याम लबा चु जम्‍मान आराधना ह्राङदा फुल्‍ला प्रभु आबा। ह्राङदा महिमा तगै, सदा सर्वदा सदन सदन ह्राङदा महिमा तगै। चु जम्‍मान समय ह्राङला यारी थान्‍स्‍युला प्रभु आबा, ह्राङलान छ्‌यान्‍नी। आमेन। आमेन। या, य्‍हाङला अमिर आलेदा धन्यवाद अनि आराधनारी अनि डोरब लाइ स्‍युबा लागिरी धन्यवाद, परमेश्‍वरसे मोलम दोन्‍स्‍युगै। दारेम जा य्‍हाङ बचनना समय हबान मुला। चु धुइरी बचनना लागिरी प्रार्थना लबार जा य्‍हाङला एल्डर दिपक ज्‍योज्‍यो मुन्‍सी हुल्‍दाला जेसे जा प्रार्थना लैस्‍यु एल मुला, चु धुइरी चु समय ङा जेदा दोन्‍ना। य्‍हाङला दिपक ज्‍योज्‍यो आरे। बचनला लागिरी प्रार्थना चा य्‍हाङला दिपक ज्‍योज्‍योसे लस्‍युजेल मुला। हालेलुया, येशू एला महिमा, एला प्रशंसा, जय जयकार तगै। चु बचन चुके मान्छेसँगै नगदेम न। चुके माता आदो आमा हो। प्रभु ह्राङला आत्मा सिंहासन। आमेन। लसो फ्‍याफुल्‍ला जय मसीह। हालेलुया, जम्‍मादा फ्‍याफुल्‍ला जय मसीह लसो। सान्‍स्‍यु मुला, ङाला आवाज ह्राङनी थेस्‍यु मुला? आमेन, आमेन, आमेन। तला य्‍हाङला तिनीला एकदम बचनला प्रार्थना स्‍युबा य्‍हाङला एल्डर दिपक स्याङदा ल्‍हानान ल्‍हानान धन्‍यवाद। दारेम चु धुइरी य्‍हाङ परमेश्‍वरला छोन्‍बो बचनग्‍याम सन्‍गे य्‍हाङला तिनीला चु गेदाङरी फेप्‍खस्‍युबा जम्‍मान ज्‍योज्‍यो आले नाना आङागदेदा परमेश्‍वर मोलमदेन स्‍युगै। चुरी पास्‍टर, गुरुआबा, गुरुआमागदे, जतिजना य्‍हाङला परमेश्‍वरला जनगदे मुन स्‍युला, अनि जम्‍मानदा परमेश्‍वरसे मोलमदेन स्‍युगै। दारेम य्‍हाङ चु धुइरी परमेश्‍वरला छोन्‍बो बचनग्‍याम तिगै तामगदे ङाइ ह्राङनीदा सुङ्गे म्‍हन्‍जी, पाङ्‌गे म्‍हन्‍जी। ओये निबा धुइरी, ओयेला हप्तारी ङाइनोन पाङ्मुबा, विशेष लसी य्‍हाङ येशू ख्रीष्‍ट विश्‍वास लबागदेला जीवनरी ततोःबा गोर सोम तामला बारेरी ङाइ पाङ्बा मुबा। अनि थेचा तिगीने भिसम प्रार्थना, एकता, सेम गिक ततोःबा, ओह्रङ् लसीन य्‍हाङला जीवन चा ख्रीष्‍टला गवाही, ख्रीष्‍टला साक्षी दोदो भिसी ङाइ पाङ्बा भिसम, तिनी चा य्‍हाङ परमेश्‍वरला आत्‍माग्‍याम याङ्बा छार जुनीला बारेरी य्‍हाङ तिगै ताम ङाइ पाङ्‌गे म्‍हन्‍जी। य्‍हाङला विशेष लसी चुरी ङाइ ताम ज्‍यर्दीग्‍यामसेन ङाइ ह्राङनीदा पाङ्‌गे म्‍हन्‍जी। चुरी ज्‍यर्दी गलातीला पुस्तक, गलातीला किताब 5 अध्यायला, है, ङाइ 16 पद, 16-17 पद ह्राङनीला गुङरी ङाइ पाङ्‌गे म्‍हन्‍जी। ओह्रङ् लसी तिनी विशेष लसी 22 पद ङाइ जोड पिन्‍बान ह्राङनीला गुङरी ङाइ पाङ्ला। विशेष पवित्र आत्‍माबाट पाउने जीवन भिसी चु 5 अध्यायला 13 पदला शीर्षकरी मुला। ङाइ थे म्‍हङ दिहेन्‍से पाङ्ला। चुरी पाङ्बा मुला। हजुर, ङाला काइ चा कि ह्राङनीसे आसान मी कि ह्राङनी छोरी? मेरो खोलिदिनु त। दाते चा ज्‍याबा थे ताल ह्राङनीसे। हालेलुया। चु कहिले कहिले चु प्राविधिक गडबड तमुला य्‍हाङला। कहिले कम्प्युटर न्‍होङ्बा, कहिले मोबाइल न्‍होङ्बा है। ठीक, ठीक, तबा, तबा। तिनी चा य्‍हाङ परमेश्‍वरला आत्‍माग्‍याम याङ्बा छार जुनीला बारेरी य्‍हाङसे च्‍यागे, चुरी पाङ्बा मुला। ङाइ नेपालग्‍याम पढ्‍लो ल। तर म भन्दछु, पवित्र आत्माद्वारा हिँड र पाप स्वभावका लालसाहरू पूरा नगर, किनकि पापमय स्वभावका लालसा पवित्र आत्माको विरुद्धमा हुन्छ, अनि पवित्र आत्माको इच्छा पापमय स्वभावको विरुद्धमा हुन्छ। जे गर्न चाहन्छौ, त्यसबाट तिमीहरूलाई रोक्नका निम्ति यी चाहिँ एक अर्काको विरुद्धमा हुन्छ। तर यदि तिमीहरू पवित्र आत्माद्वारा डोर्‍याएका हौ भने त तिमीहरू व्यवस्थाको अधीनमा हुँदैन। हालेलुया। अनि चुरी य्‍हाङ चुदे परमेश्‍वरला आत्‍माग्‍याम सोबान मुला, य्‍हाङ चुदे तिनी पवित्र आत्‍माग्‍यामसे छार जुनी याङ्बान मुला भिसम दाते म्‍हिसे स्‍होबा ठिम अन्‍छार य्‍हाङ आरे। हालेलुया। अनि परमेश्‍वरला बचनसे चा चुरी तिग पाङ्‌मुला भिसम, अनि पवित्र आत्‍माग्‍यामसे य्‍हाङसे याङ्बा जीवन परमेश्‍वरला आत्‍मारी जब य्‍हाङ विश्‍वास लमुला, परमेश्‍वरला आत्‍मादेन छ्‌याम य्‍हाङला पापमय स्वभाव, य्‍हाङला पापग्‍यामसे हाबा य्‍हाङला जीवनरी है, पिता पुर्खाग्‍याम य्‍हाङला जन्‍मसिद्ध पापग्‍याम हाबा य्‍हाङला सोच अनि विचारसे लबा थे विचार चा परमेश्‍वरला आत्‍माला विचारदेन छ्‌याम आढिक। जब परमेश्‍वरला आत्‍मादेन छ्‌याम य्‍हाङला विचार आढिक, थेरी चा जाजा बाट भैलो म्‍हिगदे चा एकदमनोन फेबा, गिसे अर्गुदा दोष लबा तामगदे तबा मुला सिगो। थेतबालाम चुरी पाङ्‌बान मुला, म्‍हिला सेमग्‍यामसे भ्रबा, पापमय स्वभाव चा य्‍हाङला इच्छा अन्‍सार, सेमसे म्‍हन्‍बा अन्‍सार भ्रबा तामदेन परमेश्‍वरला आत्‍माला ताम चा खाइमैन आढिक मुला। थे कारणसे लमा य्‍हाङ प्रभु येशू ख्रीष्‍ट विश्‍वास लबागदेला जीवन चा परमेश्‍वरला आत्‍मासे म्‍हन्‍बा अन्‍सार भ्रतोःला। हालेलुया। परमेश्‍वरला आत्‍माग्‍याम याङ्बा जीवन चा चुनोन हिन्‍ना। जुन जीवन चा परमेश्‍वरला आत्‍मासे कुल्‍बा अन्‍सार भ्रला, जुन जीवन चा परमेश्‍वरला आत्‍मासे म्‍हाइबा अन्‍सार भ्रला, थेनोन चा परमेश्‍वरला आत्‍माग्‍याम याङ्बा जुनी हिन्‍ना। थेनोन चा परमेश्‍वरला आत्‍माग्‍याम याङ्बा जीवन हिन्‍ना। चु बचनसे य्‍हाङदा चुनोन उत्साह पिन्‍बा मुला। तर य्‍हाङ चुदे पवित्र आत्‍माग्‍याम थोबान मुला, य्‍हाङ चुदे परमेश्‍वरला आत्‍माग्‍याम सोबान मुला भिसम य्‍हाङ जम्‍बुलिङरी मुबा रिमठिमग्‍याम फेबा मुला है, थेग्‍याम फेबा मुला। थे कारणसे लमा तिनी चा विशेष लसी ङाइ पाङ्बार छेबा ताम चा चुनोन हिन्‍ना कि य्‍हाङला जीवनरी मुबा नइबा तामगदे, य्‍हाङला बिचारी हाबा नइबा तामगदे, चु जम्‍मान आज्‍यबा न्‍होङ्बा तामगदे चा परमेश्‍वरला आत्‍माला बिरुद्धरी तमुला। चु जम्‍मान नइबा तामगदे चा य्‍हाङला जीवनरी य्‍हाङला सेमसे म्‍हन्‍बान चरामुला, चु चा पवित्र आत्‍माग्‍याम हबा, पवित्र आत्‍मासे पिन्‍बा जीवन आहिन। थे कारणसे लमा तिनी य्‍हाङ परमेश्‍वरला आत्‍मासे प्‍लिङ्बागदे, परमेश्‍वरला आत्‍मा य्‍हाङ स्वतन्‍त्र लबागदे चा य्‍हाङ चा गिसे अर्गुदा माया लबागदे ततोःजीम। है, परमेश्‍वरला आत्‍मासे प्‍लिङ्बा म्‍हिगदे चा परमेश्‍वरला आत्‍माला अधीनरी य्‍हाङ धन्‍छ्‌यातोःला। हालेलुया। तिनी परमेश्‍वरला आत्‍माग्‍याम याङ्बा जुनी परमेश्‍वरला आत्‍माला जीवन चा य्‍हाङसे खाइह्रङ्ला याङ्ला भिबा तामगदे य्‍हाङसे बाइबलरी वचनरी च्‍याजी भिसम तिग मुला भिसम, जब परमेश्‍वरला आत्‍माला थे इच्छा अन्‍सार य्‍हाङ भ्रला, आत्‍मासे कुल्‍बा अन्‍सार भ्रला, थे चा एकदम परमेश्‍वरला स्‍वर्गला राज्‍यला सिस्टमरी, स्‍वर्गला राज्‍यला व्यवस्थारी तबा तला। हालेलुया। अनि चुरी विशेष लसी, तर य्‍हाङ चा परमेश्‍वरला आत्‍मासे डोरेब लबागदे। अनि परमेश्‍वरला आत्‍मासे डोरेब लबागदे चा हालै हिन्‍ना भिबा ताम य्‍हाङ तिग लसी था याङ्ला भिबा बाली परमेश्‍वरला बचनरी चुरी पाङ्मुला। तर परमेश्‍वरला आत्‍माला थे रोगदे, परमेश्‍वरला आत्‍माला थे फलगदे तिनी य्‍हाङला जीवनरी म्राङ्तोःला सिगो। चुरी पाङ्‌बान मुला, है, ङाइ विशेष लसी गलातीला किताब, चु पुस्तक 5 ला 22 पद ङाइ जोड पिन्‍बान मुला तिनी। तर पवित्र आत्माको फल चाहिँ यस्तोहरू हो। हामी यहाँ देख्न सक्छौँ, य्‍हाङसे म्राङ्‌खम्‍ला चुरी परमेश्‍वरला आत्‍माला फल, य्‍हाङला जीवन परमेश्‍वरला आत्‍माइ डोरेब लबान मुला, य्‍हाङला जीवन परमेश्‍वरला आत्‍माइ थोबान मुला, र परमेश्‍वरला आत्‍माइ प्‍लिङ्बान मुला भिबा ताम चा तिलसे य्‍हाङसे था याङ्ला भिमा चुरी पाङ्‌बान मुला। नेपाली, ङाइ नेपाली बाइबलग्‍यामसे ङाइ पढ्‍ला ला निदा, पवित्र आत्माको फल चाहिँ प्रेम, आनन्द, शान्ति, धैर्य, दया, भलाइ, विश्वस्तता, नम्रता, संयम हुन्। यस्ता कुराहरूको विरुद्धमा कुनै व्यवस्था छैन। हालेलुया। परमेश्‍वरला बचनरी है चुरी य्‍हाङसे म्राङ्ला, य्‍हाङ परमेश्‍वरला आत्‍माग्‍याम छार जुनी याङ्बा म्‍हिगदे हिन्‍ना भिबाला प्रमाण चा तिनी तिग हिन्‍नोम भिमा चा य्‍हाङला जीवन चा परमेश्‍वरला पवित्र आत्‍माला जो नौवटा फलगदे य्‍हाङला जीवनरी म्राङ्तोःबारीम सिगो। है, पहिले प्रेम, य्‍हाङ गिसी अर्गुदा माया लतोःबा, गिसी अर्गुदा वास्‍ता लतोःबा, गिसी अर्गुदा य्‍हाङसे एकदम माया लतोःबा तामगदे चुरी मुला। ओह्रङ् लसीन आनन्द, सदन ताङ्सी चितोःबा ताम, य्‍हाङला जीवनरी दुःख आगै, सुख आगै, चम्‍याङ्‌गै आम्‍याङ्‌गै, क्‍वान्‍म्‍याङ्‌गै आम्‍याङ्‌गै, थे धुइरी, थे अवस्थारी चा य्‍हाङ ताङ्सी चिबा चा, आनन्दरी चिबा चा पवित्र आत्‍माला फल हिन्‍ना। ओह्रङ्ले शान्तिरी धन्‍छ्‌यातोःजी। अनि थेह्रङ् लसीन धैर्य भ्रान्‍बारी खम्‍तोःजी। तिनी ल्‍हानान म्‍हिगदे तिनी प्रार्थना लजी, न्‍हङगरन प्राप्त ततोःबा। तिनी ङादा धिम तोःजी भिसी प्रार्थना न्‍हङगरन धिम याङ्सम, ओहो, येशू चा ज्‍यबा येशू भिला है। तिनी य्‍हाङला रोग म्‍हातोःजी, दात्‍तेन रोग फान्‍तोःजी। प्रभु प्रार्थना लजी आफन्‍नी। लो, येशूनन, येशूरी निसी ठिक आतबारीम, ल्‍हानान म्‍हिगदे चुह्रङ् मुला। थे चा तिल्‍दा भिमा चा धैर्य आरेबा, भ्रान्‍बारी आखम्‍बा, भ्रान्‍बारी खम्‍तोःला। परमेश्‍वरला सिजनरी, परमेश्‍वरला उपस्थितिरी, परमेश्‍वरला धुइरी चा जम्‍मान ताम सुन्दर तला, जम्‍मान ताम सफल तला। परमेश्‍वरला धुइरी चा जम्‍मान ताम चा एकदम ज्‍यबा तला। हालेलुया। थे कारण लमा य्‍हाङला जीवनरी धैर्य ततोःजी। हालेलुया। धैर्य ततोःजी। अनि ओह्रङ् लसीन अर्को मुला भलाइ, के अरे, दया। गिसी अर्गुदा दया लबा, है, गिसी अर्गुदा वास्‍ता लबा ताम, भलाइ लबा ज्‍यबा ताम, है, य्‍हाङला जीवनरी, ख्रीष्‍टियन जीवनरी, ख्रीष्‍टियन परिवाररी भलाइ लबा, अर्गुदा ज्‍यबा लबा, अर्गुला बारेरी चा ज्‍यबा खेन्‍बा तामगदे जब य्‍हाङला जीवनरी तला, जब य्‍हाङला जीवनरी खला, तब पवित्र आत्‍मासे य्‍हाङ थोबान मुला, पवित्र आत्‍मा य्‍हाङ प्‍लिङ्बान मुला भिबा ताम चुरी य्‍हाङसे स्‍याप्‍ला। अनि अर्को ताम चा विश्‍वस्तता, एकदम पक्‍का विश्‍वास लतोःजी। हो, परमेश्‍वर चा एकदम सत्‍य जुनी मुला, प्रभु येशूरी थार्बाला ग्‍यालाम मुला, प्रभु येशूरी चा शान्‍तिदेन आनन्‍द मुला, परमेश्‍वरला बचनरी चा शक्ति मुला, परमेश्‍वरला बचनरी चा य्‍हाङला जीवन चा स्वतन्‍त्र मुला, पापला बन्‍धनग्‍याम नाश लबा शक्ति मुला भिबा ताम चा य्‍हाङला सुङसे आहिन, सेमहेन्‍से विश्‍वास लतोःजी। विश्‍वास लखम्‍बा ताम चा पवित्र आत्‍माग्‍याम खला। अनि अर्को ताम चा चुरी तिग मुला भिसम नम्रता। नम्रता एकदम, चुरी नम्रताला शब्द एकदम सोझो, जम्‍मासे जस्तो परिस्थितिरी नाबा, नाबा अवस्था, अनि नासी चिबा खम्‍बा ततोःमा य्‍हाङ इसाई जीवन, ख्रीष्‍टियन जीवन चा। दाते विशेष लसी य्‍हाङला चु तामाङ चु सेवाला बारेरी अनि गाते म्‍हिसे चु डम्‍बोला निउ लसी य्‍हाङदा निउ म्‍हाइबान मुला है। ओजा निउ म्‍हाइबा म्‍हिगदेला ङाच्‍छा चा य्‍हाङसे निउ म्‍हाइबा आहिन, य्‍हाङ चा नम्रतारी है। डम्‍बोरी क्रुस स्‍योजी रो भिसी दाते ल्‍हानान म्‍हिगदेसे है, कादे कादे म्‍हिगदेसे अझ चु डम्‍बोरी बेइज्‍जत लजी रो। ओन्‍छ्यान जुन म्‍हिसे डम्‍बु स्‍होबारी सेबा आरे, जुन म्‍हिला दिमरी डम्‍बुन संरक्षण लखम्‍बा आरे, य्‍हाङसे चा बेइज्‍जत लजी रो सिगो है। तर य्‍हाङ ख्रीष्‍टियानगदेसे चा तिनी डम्‍बुदा बेइज्‍जत लबा आहिन, डम्‍बुदा संरक्षण लबान मुला। परमेश्‍वरसे य्‍हाङ तामाङ य्‍हुलबादा थेला म्‍हुइको लबारी पिन्‍बा बाजागदे तिनी संरक्षण लबान मुला है। थेसे जुन जुन भिजी य्‍हाङसे थेदा भिबारी आतबा है। य्‍हाङसे म्‍योबा नगी खराब भिसम थे नगी त खराब भिसम य्‍हाङ चा महान नगी तला। नगीलाएनोन घ्रेन नगी चा य्‍हाङ तला। ओजिलमा नम्रतारी है, म्‍योबा नगैसे खराब गैसेम य्‍हाङ चा क्‍यारी यार्सी कुठीसी चितोःबा, थेला स्‍वा थेनोन ताइसी बेला सिला है। हो, नम्रता, संयम, अनि य्‍हाङ संयमरी य्‍हाङ नि दाते य्‍हाङला चु तामाङ चु सेवाला बारेरी, तामाङ चु संगतिला बारेरी जुन जुन म्‍हिसे य्‍हाङदा विरोध लबान मुला, जुन जुन म्‍हिसे य्‍हाङदा आरोप लबान मुला, डलरला खेती लबा भिदासी है, सुङ्गै ओन्‍छ्यान, थेसे सेबा ओदेन, थेला बुद्धि हाबा ओदेन हिन्‍ना। तर य्‍हाङ धैर्य ततोःजी, संयम ततोःजी। हालेलुया। ख्रीष्‍टियनना पहिचान भिबा चा चु हिन्‍ना। येशू ख्रीष्‍टला पवित्र आत्‍मासे डोरेब लबा म्‍हिगदेला पहिचान भिबा चा चु हिन्‍ना कि म्‍हिसे विरोध लमा, म्‍हिसे क्रिङ्मा, म्‍हिसे बङ्मा य्‍हाङ चा मोलम पिन्‍तोःला थेदा। हालेलुया। य्‍हाङ मोलम पिन्‍तोःला थेदा। य्‍हाङला थे ज्‍योज्‍यो आलेगदेएनोन परमेश्‍वरसे माया लला, थेदाएनोन परमेश्‍वरसे ङ्‌योइबान मुला तिनी। चु जम्‍बुलिङरी मुबा लगभग नेपालले 33 करोड लालुगदे, देवी देउतागदे मुला। ओदे देवी लालुगदेदा तेन्‍बा म्‍हिगदेदान माया लबा चा य्‍हाङला येशू चेकेन मुला। आमेन। य्‍हाङला येशू चेकेन मुला। येशूसे चेकेन चु ङाला जाति, चु ङाला धर्म, चु चा ङाला, अझ ङाला म्‍हि भिसी छुटब लबा आरे येशू ख्रीष्‍टसे चा। येशू ख्रीष्‍टसे, परमेश्‍वरसे चा जम्‍बुलिङदा जम्‍मानला लागिरी माया लबान मुला। हालेलुया। परमेश्‍वरला छोन्‍बो बचन यूहन्‍ना सुसमाचार 3:16 च्‍याइसम परमेश्‍वरसे चुदे घ्रेन माया लजी कि जम्‍बुलिङदा ह्राङला गिकजेन झा पिन्‍जी। जुन जुन म्‍हिसे थेथोरी विश्‍वास लला, थेनीगदेसे जुकजुकला जुनी याङ्ला, आनन्‍दला जुनी याङ्ला, थार्बाला जुनी याङ्ला, अनि थेनीगदेसे चा शान्‍ति याङ्ला। जुन म्‍हिसे विश्‍वास आला, थे चा दोषी तला भिसी सुङ्मुला। थे कारण लमा जम्‍बुलिङरी जुन जुन म्‍हि जम्‍बुलिङरी मुला, जुन धर्म तेन्‍गै या बुद्ध तेन्‍गै या जुन जुन तेन्‍गै हिन्दू, मुस्लिम जुन जुन मुगै प्रत्येक जातिला म्‍हिगदेदा, प्रत्येक धर्मला म्‍हिगदेदा है ह्रो लबा, माया लबा चा गिकजेन प्रभु येशू मुला। येशू ख्रीष्‍टला थे आत्‍मारी प्‍लिङ्बा म्‍हिगदे चा चुनोन सेमगा थोतोःला कि संयम लबा, धैर्य लबा, यस्ता कुराहरूको विरुद्धमा कुनै व्यवस्था बनेको छैन। पवित्र आत्‍मासे दोन्‍बा चु नौवटा फल, नौवटा रो जब य्‍हाङला जीवनरी रोला, थे थोसी भ्रबागदेला बिरोधरी चा तिगैनोन व्यवस्था सोहाम्‍बारे स्‍य्‍हूगो। थे कारण लमा तिनी पवित्र आत्‍मासे प्‍लिङ्बा छार जुनी याङ्बा म्‍हिगदे, जुकजुकना जुनी याङ्बा म्‍हिगदे, य्‍हाङ चा पवित्र आत्‍माला इच्‍छा अन्‍सार य्‍हाङ भ्रइ, अनि ओह्रङ् लसी य्‍हाङसे गिसे अर्गुदा माया लइ। हालेलुया। अनि परमेश्‍वरसे चुनोन सुङ्बा मुला, प्रभुला बचनसे चुनोन सुङ्मुला, एनीगदेला जीवनरी चा पवित्र आत्‍माला फलगदे, परमेश्‍वरदा मुइको लबा गेगदे चा एन्‍से लउ। हालेलुया। अनि चुरी पाङ्‌बान मुला, अनि 25 पदरी चुरी भ्रिबा मुला कि, हामी पवित्र आत्‍माद्वारा जिउँछौँ भने आत्‍माकै अनुसार हिँडौँ। हालेलुया। हामी पवित्र आत्‍मा अनुसार जिउँछौँ भनेदेखिलाई पवित्र आत्‍मै अनुसार, आत्‍माको इच्छा अनुसार हामी हिँडौँ। पवित्र आत्‍माको इच्छा चाहिँ यो हो कि एउटाले अर्कालाई प्रेम गर। तेरो शत्रु रिसाएको छ भने, तेरो शत्रुले तँलाई सरापेको छ भने त्यसलाई आशीर्वाद देऊ। आत्‍माको इच्छा चाहिँ यो हो, प्रियहरू। पवित्र आत्‍माला इच्छा चु हिन्‍ना, ङादा सराप लबान म्‍हिगदे, है, ङादा बोमो लबा, ङादा डाह लबा, ङादा चाहिँ कारबाही लबा म्‍हिगदेदा ङाइ मोलम ह्रीसी प्रार्थना लपिन्‍तोःबा तिनी। आमेन। थे कारणसे लमा तिनी य्‍हाङ परमेश्‍वररी फेप्‍खबागदे, प्रभु येशूरी विश्‍वास लबागदे चा य्‍हाङ ल्‍हानान फरक म्‍हिगदे हिन्‍ना। जम्‍बुलिङला म्‍हि भन्‍दा य्‍हाङ ल्‍हानान 10 गुणा फरक म्‍हि हिन्‍ना। थे कारण लमा य्‍हाङसे चुरी पाङ्‌बान मुला, एनीगदे पवित्र आत्‍मा अन्‍सार सोबान मुला भिसम आत्‍मासे कुल्‍बा अन्‍सार भ्रउ। आमेन। परमेश्‍वरला आत्‍मासे कुल्‍बा अन्‍सार य्‍हाङ तिनी भ्रतोःमुला। अनि य्‍हाङ चा चुरी पाङ्‌बान मुला, गिसे अर्गुदा डाह आलउ, गिसे अर्गुदा ईर्ष्‍या आलउ। तिनी चु जम्‍बुलिङरी ल्‍हानान म्‍हिगदे डाह ईर्ष्‍या लबा तामगदे तबान मुला, लबान मुला। थे तामगदे चा य्‍हाङसे ग्‍याल्‍तोःबा, थे तामगदे चा भ्‍याङ्‍सी य्‍हाङसे चा माया लतोःबा। य्‍हाङसे चा ख्रीष्‍ट येशूरी विश्‍वास लसी गिसे अर्गुदा वास्‍ता लतोःबा, गिसे अर्गुदा फिक्री लतोःबा ताम तिनीला बचनसे चु पाङ्‌बान मुला। थे कारण लमा तिनी ङाइ ह्राङनीला गुङरी दोःसीनोन ङाइ दोहोऱ्याब लला। पवित्र आत्‍मारी चा छार जुनी याङ्बागदे चा आत्‍माला इच्‍छा अन्‍सार य्‍हाङ भ्रतोःला। य्‍हाङला शरीर, मदन तामाङला इच्‍छा अन्‍सार आहिन है, मदन तामाङसे पाङ्बा अन्‍सार आहिन, पवित्र आत्‍मासे, परमेश्‍वरला बचनसे पाङ्बा अन्‍सार य्‍हाङ तिनी भ्रतोःजी। हालेलुया। परमेश्‍वरला आत्‍मासे चा चुनोन हिन्‍ना, एला शत्रु फोग्रेन मुसम थेदा कान पिन्‍गो, क्‍युइ फुइ मुसम थेदा क्‍युइ पिन्‍गो भिसी परमेश्‍वरला बचनरी भ्रिमुला। रोमी 12 ला य्‍हाङ 16 च्‍यासम चुनोन सुङ्मुला परमेश्‍वरला बचनरी, एला शत्रु फोग्रेन्‍बान मुसम थेदा कान पिन्‍गो, क्‍युइ फुइ मुसम क्‍युइ पिन्‍गो। हालेलुया। बदला किन्‍बा गे एला आहिन है, बदला किन्‍बा गे चा ङाला हिन्‍ना भिसी परमप्रभु परमेश्‍वरसे सुङ्बान मुला। आमेन। चु बडो ताङ्तोःबा ताम हिन्‍ना। थे कारण लमा चाहिँ चु तामाङ ख्रिस्टियन फेलोसिप है, डम्‍बो चुङ्सी चबा भिसै भिगै, चाहिँ डलर चुङ्सी चबा भिसै भिगै, चाहिँ चुगदे खत्तम म्‍योबागदे, नगिन भिसै भिगै है। ओइला हप्तारी यगदे आलसी नगिन भिसी पाङ्जी, मदन तामाङ चा ङादा बडो ताङ्बा सिगो। येशू ख्रीष्‍टला कारण लमा ङा तिनी नगि दोम याङ्जी। हालेलुया। वाह वाह जुसी य्‍हाङ परमेश्‍वरला आराधना लतोःबा। हालेलुया। वाह वाह भिसी परमेश्‍वरला महिमा लतोःबा य्‍हाङसे। आमेन। य्‍हाङदा चु जस्तोन परिस्थितिरी परमेश्‍वर आबादा मुइको लबाला लागिरी, परमेश्‍वरला प्रशंसा लबाला लागिरी, परमेश्‍वरला जय जयकार लबाला लागिरी तिनी य्‍हाङदा धम्‍बा मुला। थेलान लागिरी पवित्र आत्‍मासे य्‍हाङदा प्‍लिङ्बा मुला। हालेलुया। पवित्र आत्‍मासे प्‍लिङ्बा मुला। ह्राङनीदा चुनोन उत्साह पिन्‍ना। चुरी मुबा जम्‍मान ज्‍योज्‍यो आले नाना आङागदे, विशेष लसी पास्टर आबागदे मुला चुरी, एल्डरगदे, डिकनगदे मुला सिउला। ह्राङनीदा ङाला चु अनुरोध मुला, य्‍हाङ जम्‍मान ढिक्‍सी य्‍हाङला जम्‍मान म्‍हेमेगदेदा, य्‍हाङला जम्‍मान म्‍हिगदेदा य्‍हाङसे प्रार्थना लइ, य्‍हाङसे माया लइ, परमेश्‍वर येशू ख्रीष्‍टरी य्‍हाङसे सोना लइ। हालेलुया। जति जना म्‍हिसे आसेना आघोना य्‍हाङदा नगी भिजी, य्‍हाङदा आज्‍यबा नइबा क्‍लि चबा भिजी है। चु चा बडो ताङ्‍बा ताम हिन्‍ना। येशूला कारणसे लमा तिनी य्‍हाङसे चुह्रङ्बा है आज्‍यबा शब्दगदे नाम्‍याङ्मा य्‍हाङ ताङ्तोःला। हालेलुया। तेला येशूदा आसेबेले ङाइ थेह्रङ्बान मुबा हिन्‍ना। य्‍हाङ जम्‍मान थेह्रङ् ब्याकग्राउन्ड छ्‌याबा हिन्‍ना। थे कारणसे लमा तिनी य्‍हाङसे घोतोःजी, य्‍हाङ चा परमेश्‍वरला आत्‍मासे छार जुनी याङ्बागदे हिन्‍ना। आमेन। परमेश्‍वरला आत्‍मासे छार जुनी याङ्बा चा आत्‍मासे म्‍हन्‍बा अन्‍सार भ्रतोःजी। परमेश्‍वरला आत्‍मासे चा म्‍हन्‍बा चुनोन हिन्‍ना, एला शत्रुदा माया लउ। आमेन। य्‍हाङला शत्रुदा माया लइ, य्‍हाङला म्‍हिगदेदा माया लइ, जम्‍मान म्‍हिदा येशूला सन्‍देश थेःना लइ, थार्बा पिन्‍बा ग्‍ले येशू हिन्‍ना भिसी घोना लइ, सेना लइ। परमेश्‍वरसे य्‍हाङ जम्‍मादा मोलम पिन्‍गै। तिनीला बचनदा ङाइ चुरीन थान्‍सी, ह्राङनी बेनान्‍दन परमेश्‍वर मोलमदोन स्‍युगै। तिनीला बचन साँच्‍चिन परमेश्‍वरला आत्‍माग्‍याम याङ्बा जुनी चा आत्‍मा अन्‍सार भ्रइ, आत्‍मा अन्‍सारनोन य्‍हाङ सोसी ङाच्‍छा बढब तइ। हालेलुया। जय मसीह। जम्‍मादा फ्‍याफुल्‍ला। तिनीला बचन ङाइ चुरीन थान्‍गे। य्‍हाङ दारेम चुदेर य्‍हाङ प्रार्थना निला। हालेलुया।